Lievo viwe, hau All India Radio Kohima. Chie puotei theva keba 5 di puotie te mu Angami nu mhathosieko sedetatuo. Virokono Kuotsü bu thedzeko phrüshütuo. Thedze cayieko: Centre Nagaland nu Armed Forces Special Powers Act, AFSPA-u thekhrü sorou la kehieshüte. Civil organization mu political partykoe Nagaland nu AFSPA kehiekeshü la u neikemo pushüte mu Nagaland Deputy CM Patton-e kephrünuomiako bu competitive examsko la u khashü nu chashü. Thedzeko pede di phrüshütuo. Armed Forces Special Power Act, AFSPA, 1958-u Nagaland nu thekhrü sorou la kehie lashüte. Nagaland state-e kevü kebu, tsiu kemichie kenyi thechü puo nu ba zo mu, seyieu kekuo pemvü di state-e misi rünyie kekuo khro ba morokesuo Central sorkarie puo medota kecü Home Affairs Ministry-e pushü mu Central sorkarie thekhrü sorou la Nagaland state pie kevü kebu kecü thechü chülashüta ministry-e pesisashü. Naga People's Front, NPF-e Union Ministry of Home Affairs-e Armed Forces Special Powers Act 1958, Section 3-u geinu state nu kekuo hau seliekevi tei kehieshü tsiu Nagaland bu disturbed area khro baketuo pepikeshü hau si pie puo kede thewa keta pushü. Rüde zha 23 nhie Union Home Minister Amit Shah bu taze di Nagaland Midan Kilonser Neiphiu Rio, Assam Midan Kilonser Himanta Biswa Sarma, Deputy Midan Kilonser Y Patton mu NPF Legislator krütau TR Zeliangkoe kehoukelie pemvü di puotei hau kehieshüta NPF Press Bureau-e thedze kethumia ze kerüchü kecü puo nu pushü mu hateiu nu Centre-e Nagaland nu AFSPA rhüwaketuo la hudo puo pesieshü. Nagaland Legislative Assembly-e hau khrü zha 20 nhie khunhie teisozha puo kehoulie di AFSPA-u rhüwa nu kecü chaketuo pepikelie pu di Central sorkarie mha hau pepikeshü niethu peso tei bu bahurei state kecüko rünyü mu saphrü kemo thakeshü NPF-e pushü. DAA mu AFSPA-u Nagamia kijü nunu chütsiwa morokesuo pu di Centre pepikeshü la le kesa lashü kemochie NPF-e kemekhrie lielho pusashü. Central sorkarie Nagaland nu Armed Forces Special Powers Act, AFSPA 1958-u kehieshüketuo pepikeshü tsiu Nagaland pie thekhrü sorou la disturbed area chü lakeshü nu Konyak Civil Society Organization-e puo neikemo pesishüte. Mha haue themia mezhüu varhoketa krothoe pu di themiako kele mu mechüu sa mo di seyieu peleyakezhako chülie lho shü. Central sorkarie Nagamia mezhüu rünyü mo di Nagaland nu Disturbed Areas Act-u kehie lakeshü Naga Hoho rei hau si pie puo kede thewata shü. Thedze kethumia ze kerüchü kecü puo nu Hohoe pu di mhanu India-e democratic country, seyieu nu themiako la seyie puoya kecü ketho ro themiako meliekeshü pfheu sikelie mese shü. Nagaland Deputy Chief Minister Y Patton-e khriekesamiako bu kekhrimia merü di lhoukecüu monyü kevitho thau nu tuolie di kinyi pfhülie morokesuo pushü. Ndu Wokha District nunu Nungying Baptist kehouki Centenary Celebration kehoukelie nu pu di kephrünuomia kehoupuorei NPSC morei UPSC nu thenunyü kebamiako la teicie kenie sponsor chüshüketuo pushü. Kephrünuoko chü kethepfü sakeshü puo nu Patton-e candidate kehoupuorei UPSC nu parkelieko zhakhra raka lakh 10 mu NPSC nu parkelieko raka lakh 5 pie tsüketuo puo die phrashü. Sürübei kemo rünau nunu theologian kenie rei sponsor chüshütuo puo die phrasashü. Rünau nu mha pete nu vi kehielieketuo la, kezevi mu keze puo chü lhou ba morokesuo Deputy CM-e pusashü. Yimkhum Baptist Church Pastor Zanben Kithan rei puoteiu nu die pu di, thie kehou krütamiako mu kepelemiako rei kijüu ze di kijü vienya rübei pfhü mu huo zhüketa pu di, themiako bu u krü u pfütsanuoko mhie di, u kepeleu se kemeti shülie nu chasashü. Nagaland-e ndu COVID-19 nie kesa telakelie ze di state nu chie ketso confirmed cases 32,191 khote. Mia dia ndu thepeu geinu shürhokelie ze di state nu shürhokeliemia 30,351 mu state nu chie thepeu tuopfükeba mia 69. Nie chie thedzeko All India Radio Kohima nunu keyiekeshü rünyülie ba, tsiu AIR News Kohima YouTube channel nunu rei rünyü lalie vi. Health Ministry-e thepeu pemvü di pesikeshü puo nu, u country-u nu Rüde zha 26 nunu teisonhie themia 10,000 kezhie telie vorkezhü pushü mu themia kra miemie kezhü nu u ki rei balie morokesuo pushü. Ndu New Delhi nunu thedzekethumia ze kerüchükecü puo nu Health Ministry Joint Secretary Lav Agarwal-e pu di, chie ketso u seyieu nu Omicron thepeu tuopfüketuo themia 961 tekelie pushü. South Africa nu Omicron nu parkeba sikelie ze di, zhiephie zha 24 nunu India-e thenieu meho vorzhü zo di Agarwal-e pushü, mu Centre stateko bu rei thepeu keyie pekrawa moketuo la mhachüshü nu chashü. Indian Council on Medical Research Director General Dr. Balram Bhargava-e pu di Israel, US, Europe, UK, China morei Indiakoe thepeu la kege daru se keparue thepeu pedzü tsilie lho shü, sirei precautionary dose-ue thepeu puo keko kerethou perhielie morei kechüki nu vo molie morei kesia ze kese ta molietuo shü. Kege daru liekelie mhodzü morei süsie rei u tie keyako se si morosuo, mu mechü kepekro kecüko chü molie morosuo shü. Ha mhodzü thepeu la chatha khakeshüko chie rei kemhie zo mu u thuo u kinu bakelie kemeyietho zo di Dr. Bhargava-e pusashü. Bharat Biotech-e COVID-19 kege daru Covaxin nu nhicunuomia u kelhouzha teicie 2 nunu 18ko geliekevi pesishü. Sorkarie Doshü zha 3 nhie nu nhicunuomia u kelhouzha teicie 15 nunu 18 doki kebako bu ge sedeliekevi pesishüte. Drugs Controller General of India-e nhicunuomia u kelhouzha teicie 12 mho ketako la Covaxin daru approve chü keshü sie sorkarie hau pesishü, mu hau dze kesimia kitsa nu sikelie nhicunuomia u kelhouzha teicie 2 mhoko gei geliekevi pesishü. Süsie Union sorkarie Doshü zha 10 nu precautionary dose ge sedetaketuou pemvü di SMS ketsepie u kelhouzha phichü keta lau tsüshüketuo Ministry of Health and Family Welfare-e pesisashü. Centre-e Consumer Protection, Jurisdiction of District Commission, State Commission mu National Commission Rule 2021 thezhoko pesishüte. Consumer complaintko lieliekevi chü kesakeshü nu District Commission la raka lakh 50 ketso, State Commission la raka lakh 50 nunu crore 2 mu National Commission raka crore 2 mho. Consumer Protection Act 2019-e three-tier quasi-judicial mechanism puo, süko liro District Commission, State Commission mu National Commission. Finance Minister Nirmala Sitharaman-e ndu New Delhi nunu Union Budget 2022-23 la State mu Union Territory Finance Ministerko ze pre-budget consultation puo pebalie. State, Union Territory mu Union sorkariko nunu Union Minister of State Finance, Chief Ministerko, Deputy Chief Ministerko, Finance Ministerko, Minister mu senior officersko rei puoteiu nu voshülie. India-e COVID-19 la kegethau crore 150 penuo vokezhü nu, tsiu corona thepeu rhi kekrei puo parkeba la thenu meca keba pemvü di, nko mhathochie kerünyü pete bu rei kege daru lie tsilie, sürübei kemo kekreimia rei khruohipie daru lielie morokesuo se kekhro lashüzhie. Siro mhaca kerütho se puotei pete u tie keya sekelie, u dzie mu u zie bu mesasi bakelie tsiu u donu kepecie kecü hako se u zho kishü mu medzi zhü zolie. COVID pemvü di si morokesuo kekrei kehoupuo la rei national kekhruohi number 011-23978046 morei 1075 mu state kekhruohi number 1800 345 0019 hako nunu kepfhesilievi. Thedzeko tsite.